अरे रे, अरे रे। सीधा एंड कर दो यार मने। अरे, अरे, राम प्रसाद दा, कई व्यो? अरे, कई नी यार, अणी भाटे नी मारी आधी जिंदगी बोट कर लागी यार। ते वेरा कई गांड में आंगरी कर रहा। अरे, गांड में आंगरी कई, आता जाता ठोकरा लागे यार, री मारे कुड़े जावा तो। तो आई सालो रोड आई पड़े तो, ते खारिया में कई करो? अरे, खारिया में कई री मारे री। अरे, तो दुश्मनी कई है यार, लागी री थारे ने? कई दुश्मनी कई है इतरी? आज उपाड़ू अणी भाटा ने। तो कई बात कई है, मने बताड़ो। अरे, ठोकरा लागे यार, हूँ कह्यो के वो बात तो स्टोरी लंबी है यार, बाद में हूँ कहवो। तो पहला ही उपाड़ू। अरे, ऐसी बात तो मूं ही उपड़ाऊ, मने काम करो। मारे तो उपाड़ो। उपाड़ो। रुको यार, मोबाइल खुलिया में भरा दो। लगाओ फटाफट यार। यार, थाने हवा लिकरी री यार। अरे यार, वो कई करो। नहीं, थोड़े सबरे यार। लगाओ जम। अरे, इनके थाने लिकरी री यार। अरे यार, वही जाय यार, गलती थी। अरे यार। नहीं उपड़ेगा सालो। रुको यार, एक दांडो रट करा दो। चलो, कल ना। हाँ, हाँ, लपके लगाओ यार, ठीक है? अबे तो रहने दो, अबे कट्टे निकल जाएगा। हाँ, यार, पहले वो यार, यहाँ भाई ने बातचीत करा। तो इनके जेसीबी अरे, पकड़े ना, अच्छा, मने पूरी बात बता दो, यो कई। अरे यार, अरे, वो लॉकडाउन की कहानी है यार। अच्छा, अच्छा, ते अंदर नाटा था। कौन, मूं नाटो था? हाँ। यार, कण कद्यो थाने? थे लोका री हुणी हुणी वाता करो, मूं थोड़ी नाटो। तो फिर कौन नाटो तो? अरे था अपने गांव रा सोरा, वहां तक सोरा था। अच्छा। अबे, एक तो उन तो दीपक, दीपक करो। वो, हाँ, वो। हाँ, दीपक ने। हाँ जी। वो अरबाज ने। अरे था तो, अब कई व्यो? वी था। ओ, लाइनमैन साहब। आओ, आओ, लाइनमैन साहब, बैठो, बैठो, बैठो। आओ यार। और क्या हाल चाल? बस सब मौज आनंद यार। काई री बाता कर रहा हो सी? अरे कई कोनी, थोड़ी माना इतने सैलरी यार पुरानी हुई गई थी। हुणाओ ते, हुणाओ। मने हुणाओ तो थोड़ी बहुत। अरे हाँ। हाँ, हुणाओ। और तो कई व्यो के लॉकडाउन था ना टाइम पे। हाँ। मस्त लॉकडाउन तो थाने मालूम। तो मने मुका मैं रोज आ जाता घूमना ही, रोटी वोटी खाई लेता। हाँ। हगरा आ जाता सोरा मर फिर। मरंड आ जाता लेकिन विश्वास देखी ना का कपड़े तो ओरखाण पेचाण है। सही है। अच्छी खासी है तो डरता भी कोनी करते। हाँ। तो हगरा आ जाता। अब सब सोरा कही कि ये डरे पुलिस थी। घणा फट्टू है तो। लागे यार डर पुलिस थी। नहीं, लॉकडाउन में सब डरे, ठीक है। सही है। पर अतरा, वो यूं कई के मैं हगरा बैठा है लाइन सरती। वो दीपक ने, पक ने। तो अबे वो दीपक फेंक रहो लंबी लंबी। हाँ। न्यू कर दांगा, न्यू कर दांगा। हाँ। मूं हंडो बैठो बैठो में, ठीक है यार। सही है। ठीक है यार, ठीक है, वेगा। कोई नहीं लंबी लंबी तो। क्या तक फेंके? मेरे को क्या तक? बोलवा दो इन। अरे अतरा माय आई थी बुलेरो। केरी, ठेका वाला री? कोनी। तो एट लाइन वाला री? अरे यार, पुलिस वाला री। हाँ। ने वहाँ दबाई वणा जैसे ही। हाँ। ने एर मेर देखूं, सोरा गायब। ते भी नहीं क्या होगा फिर तो? मूं? हाँ। अरे यार, लाइनमैन, कैसी बात करे? कठे नी हटो यार, यहाँ उबो मस्त लॉकडाउन। कई बात कर रहे हैं? यहाँ, अणी जगह। हाँ। फिर कई व्यो? अतरे तो पाल हेड देखूं, सोरा एक तो खांकरो कोनु? हाँ, हाँ, वो। वो साइड नजर आयो। वो साइड नजर आयो। घणा सेटी नहीं क्यों नहीं यार? अणी खेत में तू पिलाव कर थको। हाँ। है ना? तो एक सोरू तो वहाँ। हाँ। वणे खांकरा कर, है ने? हाँ। और एक सोरू बाहर नजर आयो ना? हाँ। वहाँ गयो ना, वो सोरो दीपक, दीपक नाम है। हाँ। ओ, वेरा संपला है रह गया ने मरबड़ो। ये तो दांत भूल रही है, हमारा घबरी गया। यार, ना दो चार सोरा हुआ ही ना, मतलब, गायब। सही। ना, मूं एकलो बस यहाँ। बात कर, हाँ, सो दम भरी लो था, है? अरे, दम कई भरे, अपने तो ओरखाण पिछाण पुलिस है। अच्छा, हाँ, हाँ। वणा ने कह्यो सर, मैं तो, मूं ढाबी रो हूँ, मूं कर रहो हूँ बात। ना मती यार, नहीं, कांटा भांगी डरे जा। यार, ना पुलिस वाला। कांटा भंगी, सपला भंगी, सपला खोई गई ने। डर लागे यार पुलिस वाला थी। गांव रा हुणो ने, गांव रा दांत काढ्या होना सरा दांत। अरे यार, दांत का नहीं क्या काढ़े। पुलिस मार ठुकरावन गया था वहाँ, दांत काढ्या। घर रा ही गारा दे देगा फिर तो। गारो कई, वणा तो फड़ा, फड़ा, वणा घर रा ही कुटिया। सही है। कहाँ गया था वो, वो नाटा में गन सण वई गया तो। पसीना में हाँ, जबा तो जो। वही आएगा। फिर यार, जाए के? फिर पुलिस री गाड़ी आई, यहाँ रुकी। हाँ। रुकी? हाँ। अब पुलिस वाला निकल्या बाहर थे। थे नाटा। अरे तो? वो का बताऊँ यार? हाँ, नहीं। ये लंबा लंबा लट्ठ काढ़िया होना है। हाँ। तो सोरा होर लपकिन पार्टी। वो नहीं है, तो लट्ठ बैटरी देख रहा लग की खुटा खेत में। तो सोरा पड़ा टूट गया। गायब, सोरा रह गया गायब। लाइनमैन साहब तो बात नहीं मानो। बेकार सी बात है। पड़ा टूट गया, पड़ा। लॉकडाउन में आते यार। हाँ। पर मूं यार यहाँ ऊबो। हाँ। वणा काढ़िया लट्ठ। वणा जैसे मार मुंडा पे लाइट लागी। हाँ। ओळख लीदो मने तो। अरे, तो ओळख लीदो? के यार, ये तो अपन और कांड रहा है यार। सही है। का अपणे थाना में काम पड़तू रे। थाने कुण नहीं ओळखे यार? ये, हाँ। आपणे काम पड़तू रे थाना। सही। तो वी मने यूं कह रहा, के अरे यार, ये कौन भाग रहा है? तुम्हारा आदमी है क्या यार? तुम्हारे साथ आए? अरे मैं कीधो अपने साथ आए थे लड़के घूमने। तो तुम्हारे देख के पड़ा टूट गया। अरे यार, कई बात कर रहा हो यार? हाँ, तो पुलिस वाला तो, मैं कीधो, हाँ। तो अपने आदमी यार, तो वी पासा मने यूं कह रहा। के अरे यार, बुला लो अपने आदमी है, तो कोई दिक्कत नहीं उसमें यार। हाँ। मैं तो, मैंने देखा नहीं तुम्हें, नहीं तो मैं तो रोकता ही नहीं गाड़ी। हाँ। मैं तो रोकता ही नहीं कि यार, सही है। यूं कह रहा है। और फिर मैं घणो दोरा, पुलिस वाला मनवार करवा मंड्या कि चलो तुम घर छोड़ दे यार, पैदल पैदल कब तक जाओ? मैं कहूँ, जी। अच्छा। मारे मनवार करी घणी। लगा, चलो तुम्हें वापस घर छोड़ देते हैं। तुम्हारा घर किधर है? चल जाता ना। इन लड़कों को बुला लो, घर छोड़ देते हैं। मैं कह तो नहीं, हाँ, लेने आना पड़ेगा क्या यार, घर आने? भरोसा नहीं करना पुलिस वाला पे। नहीं, पुलिस वाला नहीं, तो अपना घर संधी आदमी हगरा, हाँ यार। हाँ, सही है, सही है। पर सोरा ने रहा के घबरे जाके यार। हाँ। वे हमजे कहना पकड़ी ले गया। गाम में फिर बात कर, बदनामी वे के, घणी बदनामी वे यार। सही है, सही है, वे बदनामी। अपनी इज्जत यार, अच्छी खासी गाम में नहीं होता, मालूम है? सही ना क्या मने तो। बदनामी वे के, अरे, घणी बदनामी वे यार। ना, अपनी तो कतरी इज्जत थाने मालूम है गाम में। सही है। हाथ जोड़े यार लोग, हाँ यार। सही है। इज्जत करे यार, कोई नाना मोटा, हाँ, काम। फिर कई वियो? करे तो अपना ना आगे मिले यार, आगे करे कि नहीं यार, थाने आगे? आगे मने। आपने जरूर जाणो पड़े पहला। तो जाणो पड़े यार, थां जाओ। तो यार। फिर कई वियो आगे फिर वणा सोरा रो? अरे सोरा, अरे ये को यार, वो दीपक, दीपक कोनी यार? दीपक शर्मा? हाँ। अरे, तो घणो हिम्मत वारो यार। अरे यार, कई रिंगड़ा हिम्मत वारो। कई हिम्मत वारो। सब पेला पैंट वणस खड़ी। कोई बात नहीं। कोई बात नहीं। क्या जी? नाम पैंट खड़ी थी ना, मैं किलो हेड चट रहा मार को। सही है। तब फिर असो गाटू डरी गयो। डिक्की, डिक्की बंद की मेरे। कई बात कर रहा? बात नहीं मानो ने सफा बोल बंद है। है सोई। नहीं यार, पुलिस वाला तो भूत बोले ना क्यों? ना, असो घबरे, घबरे गयो, तो घणो दोरो घर लई गयो ने, बुजारो, उजारो करायो मैं हंडरे वारे होई गया ने। ने एक दो दिन में पासो वी बोलवा मंडियो ने, बाकी वी वो। अच्छा, अच्छा। घबरे, घबरे गयो। हावरो थाई हिम्मत राखी, अरे, कई वेतो ना सोरा। एक हिम्मत वारो आदमी सही जी। सही है। तो अगर मारे हगरा सोरा सोरा वेता तो मार बेटा। सही है, डरी जाता नी क्या, डरी जाता। मरी हरी जाता तो ये और खा दो। भाई, आता कौन? हाँ। गांव में नहीं आता। थाने और कोई हिम्मत वाला आदमी तो हंडे। मारा सही है, वो तो मूं थो। हाँ। ये तो कणका ही हाल रहता ना। सही है, सही है। कणका ही पिलोर खेत में पैंटा दे रहे हैं। वो तो मूं थो जो, सही है, हिम्मत राखी ने हगरान लई गयो ना, फिर पुलिस वाला तो अपना और कौन? हाँ। तो या वई ना, कई हुणो और थाने। हाँ। वो हम चालू है यार अबे। वो जाई रहा। हो। चलो वा, आराम से जाओ। आराम से जाओ, है ने? हो, चालू है यार। चलो वा, है ने? अरे पर अणी भाटे दवा करनी कठे। अरे लागी, लागी जा। अरे लागी जागा यार। अरे भाई यार, अरे मार अणी भाटे अरे दवा अब, अरे तो जैसे भी तो उपाड़ देना आपने। No, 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 no. वाह, आराम से। हमारा घणा हिम्मत वाला निकलिया यार दादा। अरे कई हिम्मत वाला कोनी, असली स्टोरी तो मूं हुणाऊं थाने। हुणाओ। वो कहियो सोरा नाटा, हाँ। वो भी सही तो। फिर वणे कीदो सोरा पेंटा खड़ी, वो भी सही तो। पर वणे कीदो नी सोरा वहां तक नाटा, वो क्या तक नाटो तो नगे 3 किलोमीटर सेटी। ये दो तीन दिन में खारिया में तो होदीन लाया ना आपको खड़े ही हो। काय में? टट्टी में। और काय में खड़ा हो? ऐसो बोदो वई गयो, दो चार दिन थोड़ा भाभी घरे पेंटा धोई वेरी। ने दूसरा रो करो, बुजारो वेरे, खुद रे बुजारा कीदा घरे। कई सारे लागी रहा थे रे, वो तो महा बत्तीबाज है वो तो। वी दादा तो कही रहा था कि मूं नहीं डरूं यार। अरे कई डरे, वो कह रहो नी पुलिस वाला ए मारी मनवार कीदी। हाँ। मनवार तो कीधो, कूटियो वणे। जजिस तो नाटो सबती आगे। तो दादा भी सब बत्ती देके गया देखा आपने? सब बत्ती देके, देखे सारे लागी रहा मेरे। तो रियल में सो समझी को तो आपने ए, सोरा सारे मत लागी जाओ, पर हंडे मत चल जाओ कदी।